Nambegipa ia Isolni ka·sae watatgimin kattarangko watatna anga Gitel Jisu Kristoni bimungo bi·a mol·mola, indake knasoenggipa sakantina bang·bea patirang ong·china, indake ia bidiko watatna gandike Isolo bi·rachengna. Salgini Apara songarigipa, nambegipa ia somaini bakna nang·ko mitela, je ia attam ka·sinbegipa somaio nang·ni watatgimin kattarangko a·gilsak gimikna watatna sengon namgipa patian ong·china, indake ia watatanio chingni skachi ong·ja, salgio Apa nang·ni ska aro namnikan ong·china. Pilakkon Jehovani jako pakwate mitele bi·a. Amen. Indake nambegipa, ian an·chingna ka·sae watatgimin nama katta ong·a. Aro gamchatgipa salgini kattarangko an·chingna watatenga. Iako watatanio sakantina patian ong·china, ia knasoenggipa sakantiko anga Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa, sakantina patian ong·china. Indake iako watatna anga namgipa Bibleni kattarangko poraichengna. Aro anga salgi gitalko aro a·a gitalko nikaha. Maina skanggipa salgi aro skanggipa a·a re·angaha, aro sagal dongjajok. Aro anga rongtalgipa songjinma Jerusalem gitalko Isoloni salgioni ong·onako nikaha. Ua setangna tarisogimin namchik gita tarisoaha. Aro anga ua singhasononi gam·bee indina ku·rangko knaha, Nibo, manderang baksa Isolni dongchakani, aro ua uamang baksa donggen, aro uamang uni manderang ong·gen. Aro Isol an·tangan uamang baksa ong·gen, aro uamangni Isol ong·gen, aro ua uamangni mikrononi pilak mikchiko sitgen, aro siani ong·jawaha, aro kalimani, aro chrikani, aro saknaani ong·jawaha. Skango ong·giparang re·angaha. Aro singhasono asonggipa inaha, Nibo, anga pilakkon gital daka. Aro ua aganaha, Sebo, maina ia kattarang kakket aro bebe ong·a. Aro ua angna inaha, Ong·aha. Angan Alpha aro Omega, a·bachengani aro bon·kama. Anga ringna sikgipana janggini chini chimikoniko indinari on·gen. Amgipa iarangko man·rikgen, aro anga uni Isol ong·gen, aro ua angni depante ong·gen. Ian an·chingna Parape·a odhai 21 pod 1-oni pod 7-ko matchote poraianio an·ching nikna man·a. Maina da·alo gital salgi, gital a·arang ong·na sienga. Uni gimin da·alo an·ching ianan tarisona nanga, aro namgipa ian an·chingna gital salgi, gital a·ara da·alo an·chingna dongsogipa, aro da·alo an·chingna ong·gnigipa songnokrang re·baenga. Uni giminsa da·alo an·ching namgipa bebeo tarie Isolni nikanio namnikaniko man·na gita uni niam sakkirangko rakkie kakketo bebe ra·e dongsona nanggen. Ian sakantina bang·bea patirang ong·china. Indake da·alo Isolni watatgimin kattarangko anga poraiatna sienga. Mai dake watatenga, na·simangba knasopabo. Mai dake an·chingna skienga, bebe ra·na aro tarina, nampilatna an·chingko maikai on·enga. Uni gimin ia kattarangko watatenga. Indake namgipa ian sakantina patian ong·china, anga Isolni watatgimin kattarangko watatna. Gitel Isol agana, ganchioni ku·rang ong·katgen ine Gitel Jehova agana. Nibo ian ganchi, Isolni songgrikani ganchi ong·a, ganchiara. Jekon mesko rasote ua an·chiko ia ganchio satkikiaha, aro ia an·chiko manderangoba satkikie aganaha. Indake unon Israel manderang Isolni niamko, Isolni ge·etaniko manina ku·rachakaha. Uni gimin da·alo an·chingara Isolni niam kattako manina ku·rachake, Isolni niam kattako manijaode, an·chingara mai ong·skagen, maina Musinaba, An·ching Isolni patigimin kattarangko aganon Israel manderang Sinai bakraoba ku·rachakaha, chingna Isol aganode chinga sinaba donga. Unigimin Musini jakchi aganataibo, aro Musi jeko agana ukon chinga bebe ra·gen aro manigen, ine ku·rachakaha. Unigimin da·alo a·gilsako dongenggipa manderangara maina Isolni niamko manija, mandeni niamko maniskaa. Unigimin da·alo an·ching iako nina nanggen. Maina mandeni niam katta salgiona sokatjawa. Isolni niam kattasa salgiona sokatgen. Maina Isolni niam kattade an·chingna namgipa uni ku·rangoni ong·katgipa watchangani alaniko manibo, ian na·simangni ming angni ming chin ong·a. Uan jringjrotna chin ong·china na·simang chu·rongani salo iako pangnan manibo ine agana. Indiba da·alo an·chingna boliko ong·ja, do·bok boli, mes boli, matchu boliko ong·ja. Indiba gisikni boliko Jisu Kristo jekai an·chingna donangaha, iako tarie an·chingara nampilate bebe ra·skagen. Aro tambuni alaniko maina manina on·a. Tambuni alaniko Sinai bakrao Israel manderangko anga tambu ping·e donaha. Uko gisik ra·na gita na·simangni deritchurangni deritchurangna, su·ritchurangni su·ritchurangna skibo. Maina ian na·simangni ming angni ming chin ong·a, uko jringjrotna na·simang manibo ine agana. Ian kakket bebe ong·a. Da·alo mes boli, matchu bolikosa bon·ataha, aro ia chinko rakkina gita, aro ia chinko gisik ra·na gita, chasongni chasongna, jringjrotni jringjrotna ingipa gimana man·ja. Unigimin an·ching gisikni boliko Isolna on·skana nanggen. Jekai Isolara namgipa uni ge·etanirangko an·chingna on·aha. Iako an·ching Musina ku·rachakaha, na·a aganbo, Isolni kattako na·a knachakbo, Isolni kattako knachake chingna aganskabo, chinga ukon bebe ra·gen, ine aganaha. Unigimin da·alo an·ching sakantian Isolni ku·rangoniko an·ching bebe ra·na nanga. Jekon mandeni ma·gitcham pagitchamrangni dakrikrikgipa niam, iarangkosa gimataha. Niam inon mandeni dakgimin niamrangko miksonga, aro Isolni dongimin songgirikani ge·eta ming 10ko miksongja. Ianode iakode gimatja, gimatnaba man·ja. Isolni ge·eta ming 10 segipakode, iniko dokbadale skigipakode. Unigimin jekon an·chingni pagitcham, ma·gitcham Israel manderang ia Ijiponiko rimongkatbao uamang Molok miteko ra·bitbae maniaha. Aro boli on·aha. Indake Isolara iako namnikjaani giminsa boli on·aniko ra·chakjaha. Unigimin da·alo Jisu Kristo an·tangko boli on·chake iako bon·atangaha. Boli on·anikosa aro bigil rasotaniko bon·ataha, baptis ka·aniko donangskaha. Da·alo an·ching bigil rasotani pal baptis ka·aniko dakskae, aro boli on·aniko, Jisuni boliko, an·chingara gisikni boliko on·skae, an·chingara ia niamko rakkina ja·rikna nanggen ine angna mesokenga. Unigimin an·ching iako dakjaode, iako ja·rikjaode, mandeni niam chanasa changskaode, mandeni niam kattako ra·esa Isol Jisuko bebe ra·ode, an·ching maming dakeba chu·sokgipa ong·na man·jawa. Maina iade Jisuni re·angani ja·mano bilsi 200, 300ni ja·manosa ia niamrangko donbaha. Indake Isolni niamde Baibelosan matchotaha. Parape·a odhai 22ni pod 18, 19na poraie nibo, unon an·ching Baibelna maikoba on·dapna man·jaha, uniko maikoba ra·ongkate galangna man·jaha. Tik tak Baibelo segiminrangkosa bebe ra·e janggi tangna gita on·aha. Gitel Isol agana salgini ja·pang na·an ong·gen, ine Gitel Jehova agana. Nibo, maina ian angni tarigimin kakket aro bebe ong·aha. Anga Isolni niamna agre tarija. Isolni niam katta gita una maikoba on·dapgija, uoni maikoba komiatgija, tik tak anga iako tariaha aro Isolna ku·rachakaha aro uni ge·etgimin gita bebe ra·na an·tangko on·kangaha. Uandake da·alo anga na·simangnaba indaken uiatenga. Uni giminsa anga Isolni niam kattako, kakket bichalko parakani giminsa, skiani giminsa, aro talatani giminsa da·alo angna aganenga. Na·an salgini ja·pang ine aganenga. Uni gimin anga salgini ja·pang ong·a. Maina anga Isolni niam kattako tik tak tariaha, namplataha. Aro una maikoba on·dapjaha, uniko maikoba komiatjaha, tik tak bebe ra·na nanga gita anga iako tarie on·aha. Gitel Isol agana, a·gilsak ma·siba·engaha ine Gitel Jehova agana nebo. A·gilsakara da·o ia skiatgipani gimin, talatgipani gimin ma·siba·engahana. Uni gimin haida chong·motgipa ma·sianiko man·chongmotgen ine anga bebe ra·a. Indake an·chingni bebe ra·aon, maina bebe ra·giparangnasa Isol songgirikani niam kattako on·aha. Uni gimin bebe ra·giparang Isolni niam kattana agre maikoba on·dapgija, uniko maikoba komiatgija, tik tak an·ching bebe ra·e tarie namplate dongsuna nanga. Baibilni a·palni niam kattako ja·rikna nangchongmotja, maming saloba ua chu·sokgipa ong·na man·jawa. Maina ia Baibilo napgijagipa kattarangko an·ching skina nangja. Maina ia Baibilo on·gijagipa niam kattarang an·chingna ong·ja. Iarangde an·ching iako dakode dal·bea sasti man·gen. Gitel Isol agana, Romni mite dakaniko dokkninge galna nanggen ine Jehova agana nebo. Mite dakanirangni gimin Isol bobil ong·a. Maina di·ongkataode kolgrikko, na·simang darangkoba mite dake olakkinabe, uni mikkango tuchkopnabe ine agana. Na·a a·ako bimang dakode, ua a·asa ong·a, uno janggi dongpaja, uno ku·sik dongpaja, uno mikron dongpaja, nachil dongja, knaja, gingsikja. Mai dake ia a·mangko olakki, rupa ong·ode rupako olakki, sona ong·ode sonako olakki, na·a maikai jokna man·gen? Uade mite dakani bilsa, iade dingtangmancha Saitanni kam ong·a. Uni gimin an·ching Isolko Jisu bebe ra·giparang mite dakaniko dake olakkina nangja, bimang dake olakkina an·chingko beng·a. Bimang gri olakkiode nang·ni bi·anirang, nang·ni olakkianirang salgiona sokangenga. Indiba na·a bimangni biapo na·a bi·ode aro noksa dake olakkiani biapo bi·ode, ua noksaosan bon·aia, noksaon bon·aigen aro nang·ni bimang dake olakkigipaon bon·aigen. Uni giminsa an·ching bimang gri olakkichina gita an·chingko ge·eta. Maina salgiona an·chingni bi·anirang sokangenga, sa·grerang kobol angenga aro Isolni kobolkoba an·chingona ra·baskaenga. Indaken an·chingni namgipa bebe ra·anio ian chu·sokgipa ong·gen. Gitel Isol agana, kakket bichalko ka·na nanggen ine Gitel Jisu Kristo agana nebo. Nang·naba angnaba pilaknan kakket bichalko ka·china gitasa an·chingna ge·etaniko on·manaha. Kakket bichalko ka·jaode, na·a tol·e skiode, na·a tol·e aganode, maikai na·a Isol baksa nangrimna man·gen, aro maikai chu·sokgipa ong·na man·gen? Maming saloba salgiona chu·sokaniko man·jawa. Maina nang·ni baherani niamko skiode na·a tol·e skienga. Maina iade salgiona sokpaja, salgini niam katta ong·paja. Salgini niam kattade Baibilo mangmangsan donga. Baibilni niam songgirikani jekon Abraham, Isakna ku·rachakani, aro Jakobna ku·rachakani, Daudna ku·rachakani, watatarangna ku·rachakani, skiani iasa an·chingna chu·gimik Isolni niam kattang, una maikoba nangdapjajok. Uniko maikoba komiatna nangani dongjajok. Tik tak bebe ra·e dongsuchinasa an·chingko okamaha. Uni gimin an·ching namgipa janggi jokaniko man·na gita an·ching ukon tarina nanga. Gitel Isol agana, a·gilsako Kristian bimang dake olakkina nangja ine Jehova agana. Nebo Kristian mande ong·e bimang dake olakkinabe, darangkoba bimang dake olakkinabe ine an·chingko agana. A·akoba ong·jamaina, bolkoba ong·jamaina, ro·ongkoba ong·jamaina, sona rupakoba ong·jamaina, jekoba ong·jamaina bimang dake olakkinabe. Nang·ni olakkiram biapo noksani bimangko mangba donabe. Maina Isolni olakkina an·chingko ge·etani bimang gri olakkichina bi·china, inesa an·chingko aganaha. Unigimin da·alo an·ching bimang gri olakkianira gamchatgipa Isolona Jisuna sokangenga. Gitel Isol agana, Jerusalemoni chijanggi ong·katgen, oni dilbri jokanggen, ine Gitel Jehoba agana. Nebo Jerusalem singhasononi chijanggi dilsa ong·katgenna, ononi dilbri dake jokongkatanggenna. Unigimin an·ching ia Baibiloba dongchomota, indaken da·alo angnaba aganenga. Unigimin tik tak, tik tak an·chingna agane on·enga. Iako bebe ra·na nanga. Aro na·simang darangkoba bebe ra·na nangja. Baibilko bebe ra·bo. Baibilosa Isolni chu·gimik songgirikani niam katta donga. Aro ua Isolni agangimin kattasa be·en pil·e a·gilsakona Gitel Jisu Kristo re·baha. Unigimin iakosa bebe ra·bo, Baibilni niam kattakosa. Gitel Isol agana, a·gilsakna bichal ka·anio nang·na raiko salgio on·aha, ine Gitel Jisu Kristo agana. Nebo maina a·gilsako angara kakket bichalko ka·ahana. Unigimin salgio angna raiko on·ahana. Maina angara kakket bebeo iako bichal kakketko tik ka·e anga on·aha. Unigimin ia kakket raiko on·anigimin Isol uko jitatna ba dingtangatna man·jaha. Maina uni bichal gita, tik tak bichalko ka·anigimin ua angna salgio raiko on·ahana. Maniode agana, angna salgio bichal ka·ani ong·gnok ine agana. Indiba da·ode raiko on·aniko angna aganskaha. Unigimin ian kakket bebe ong·a. Maina kakket bichalko ka·aniara an·chingna raiko man·ani ong·chomota. Gitel Isol agana, salgio bichal ka·anio nang·ni bichal kakket ong·aha. Unigimin na·a raiko man·aha, ine Jehoba agana. Nebo ia changgni ong·jok. Indake Isolara ia lain gita aganenga. Unigimin ian kakket bebe ong·a ine an·ching bebe ra·na gita man·a. Maina kakket bichal ka·ode na·a Isolni patiani raiko man·chongmotgen. Unigiminsa an·ching kakket bichalko ka·na gita on·kangna nanga. Gitel Isol agana, salgio bichal ka·anio nang·ni kakket bichal ka·aniko nikaha. Unigimin nang·na raiko on·aha, ine Gitel Jisu Kristo aganaha. Nebo angni kakket bichal ka·aniko Isolba nikahana. Pilak sa·grerangba Jisuba nikaha. Unigimin angni kakket bichal ka·aniko nikahanigimin angnan raiko on·ahana. Unigimin anga na·simangko nisoenggipa sakantiko Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa aro mitelaba mitela. Indake namgipa bebeo re·mikkangna na·simang janggi jokna gita Isolni niam kattako kakket bichalko ja·rike on·kange bebe ra·bo. Unon na·simang jringjrotni janggiko man·gen aro salgiona chu·sokatako man·gen. Sakantina bang·bea patiarang ong·china. Haleluya, amen, haleluya.